Dangu riki mata ba eti nda, ba tapatua mangarangiangu. Rukuna na pamaringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Dangu na pulung na padiha nda la rehi iana, welingu la buku wasiatu. Na pingina, na pangadangu nama palatangu. Na hurat Rom, na kaudu 9, la mata 30, lupa la kaudu 10, la mata 4, na mawana. Ndaku kanuandaru aduku papania, ba kanjuku ringgitu ha palumu nya iana. Na nyuna, na ringgitu da, nda na palatangu a la pingu mapawelingu lai Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Ninya na film na pingina, The Tale of the Princess Kaguya. Na pangiarangu ianya na mapunggu au, na yanga puya na ana hilu kukudu hama ana wua lima bai aya da la kuru au. Hinggilu na nyuna, na yanga pugu marara da dangu dangu tiara na marihi manandangu. Nduma na nyuna, iana iaya na tanda hamu na awangu wana. Kumaka ma la pamatua ya na ana hilu kukudu lama parakang, hamatuna maramba ya. Halakanu nyuna, halai nanjaka na da palibaruna la hau parai. Na ana hilu kukudu na la kuwaru nanjaka da angu na landeha. Nyuda niangu danyaka la uma la malanyaku. Na ana hilu kukudu na, na ngala halanya bunda bana na mahamu, hi nda nggara amanjaka njaku mayami yua mahunja, kana jadi papamiara danya na hadana na mahamu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Patuna na ana hilu kukudu nda na hanang a. Nda na anggia la wala ba eti riki mata. Rukuna ba na namu ninyapa na uma na landiha, dangu papadulu dangu da angu-angu. Nyuna nambuhangu la pambiambahu tundunya na pambuha eti wikina. Hamadunaka na mapunggu au. Nyuta mbu talangana tanjalambu la papangitanya na tanda mbuhan danja la ananda. Nda ta paluhamu aya nama palatangu ba ta namu ya na ananda. Nyuta mbu yaya ba ta pangadanya welingu la hupu ira ndadiku papima anda. Dangu nda mapawelingu la hupu ira ndadiku na pangadangu na angunda na pambuhan danuna. Angu mbuhanggu lai Miri Yehu Karitu. Tuna numbu na tau Yahudi. Na papui ngunda da dangu i Miri Allah. Hi wana nggu Paulu na pani. Kanjuku ringgitu ha palumu nya i Allah. Na nyuna na ringgitu da nda na palatang a la pingu mapawelingu lai Allah. Nyuda pingu da palaku ya na uku na i Muha ba iya ya na maira. Karang hamadunaka na kari, na kalara tu na palaku da la dalu lumu da ba iya duyaka na maparakangu lai Allah wadak. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Hi wana nggu Paulu na pani. Na uku agama ba da palundu nanyaka la hupu. Pahara nanyaka la pinu paraina i Karitu. Ia ba tuna nimbihuna na tau mapawai lai Karitu. Beli nanyaka na pui muda dangu i Allah. Amin. Hupu na lai ia na pulu na padiha nda la rehi iana. Ambu maruamba du la like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padiha nda la rehi iana la angu mbuhanda bunda badaka na tau na pawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marangga pandulangu la dalu ba ta mbuabaria na pulu nai Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai maguru, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.